بولان اٹ ہراتم یخ آک تینا پردہ ءِ تالان کیرہ، گڑا دا یخ اٹ قدرت نا وہم آک زور تمرہ۔ مشک چپی اٹ سلوک مریرہ، اوفتا ٹل آک برفی آ چادر آتیٹ زیبدار مریرہ۔ یخ انگا تہو کڑمب آ وادی تیان تدیسہ نن ئنا راز ءِ ڈھکنگ نا کوشست کیک۔ ڈغار ہندن پیہن، خلکن و تفوک مریک، دنکہ دا فطرت نا فنکار آ لائخی کن کینوس اس مرے۔ ہر درخت و مش بولان نا یخ آتیٹ اسہ پوسکنو تغ اس خننگ بنا کیک۔ پدا ہم دا لڑزفوک آ یخ ئنا است ئٹ اسہ باسنی سے نا مارش ڈھکوک رسینگک، دنکہ یخ آتا لمس روح تے آجوئی تننگ مرے۔ بولان نا یخ آتیٹ ہندن گمان مریک، دنکہ وخت سلیسنے و چپی جارات ئٹ دزگیر مسنے۔ بولان ئٹ ننے یخ آتا منشا نا اسہ زیبائیس رسینگک۔ دا جاگہ نا یخ آتیٹ ہراتم ڈغار تفک و برف آک مش ءِ سینگار کیرہ، گڑا چانڑدہی توبے نا شیف آ دا خلق ئنا است چپی اٹ درپنگ بنا کیک و پارہ کہ دا درپہ نا توار ءِ بیرہ دا ڈغار نا عاشق آک بنرہ۔ 29 جنوری نا ہندنو اسہ یخ ءُ نن ئسے کن 300 نا کچ وطن نا عاشق آک بولان نا است ئنا درپہ ءِ بنسہ، اوڑان باسسہ نن ئنا تہارمئی ٹی مچھ ئنا شار ئنا پارہ غا ہننگ ئسر۔ او کل ءِ سما ئس کہ پدا بننگ وخت آ او پورو مرور۔ دا ترند آ یخ اٹ شعور نا زراب آن باسنی ہلسا ارا دے آن اسہ وڑ جنگ کروک آ حافظ ذیشان زہری اسہ دیوال ئسے نا پد ٹی رکھوک جاگہ سے آ ٹیک خلسا تینا میل آن وائرلیس ءِ کشک و چینل ءِ خلسا حوالکاری نا کوشست کیک۔ ارا مسہ وار توار خلنگ آن پد اونا حوال آپریشنل کماندار تون مریک۔ تفے کہ ایدسہ ریگستان آنبار انگا بارن آ گٹ ءِ دیخ ئس پالفنگ آن پد او گٹ آ زور شاغسا ہیت کننگ بنا کیک۔ کماندار، کنتو سم و چغلی بمب آتا دائسکان بھلو کوڑ ئس ارے و دژمن ءِ مش پکفنگ نا جوانو وار ئس ہم دوئی ءِ، ولے ای بھاز ملاس اٹ۔ کنا دیک کیہی گھنٹہ آتیان چھٹانو۔ ملاسی نا سوب آن کنے آ بے ساری زور تمنگ ءِ۔ کنے خلیس ءِ کہ ای ملاسی آن ژند مرسا تسینگپر و دژمن نا دوٹی زندہ تمپر۔ کنے موکل تننگے کہ ای گڈیکو سم ئنا فلسفہ ءِ دوئی کرسا ہنداڑے شہیدی ءِ ہرفو۔ ارٹمیکو پارہ غان کماندار نا توار بریک۔ نہ، اسل نہ سنگت، دن کپیس، سگ اٹ کاریم ہل و جنگ ءِ مونی درسہ کر۔ ہراتم اسکان نا خن تیٹی روشنائی ارے، جنگ کر۔ 1 گھنٹہ 45 منٹ آن پد 31 جنوری بیگہ نا 5 بجہ نا وخت آ ملاس آ جوڑ و بارن آ گٹ اتون ذیشان زہری دوارہ حوال کیک۔ اونا بارن آ گٹ آن زور اٹ دا گڈیکو لوز آک پیش تمرہ۔ رخصت اف اوارن سنگت، تینا و سنگت آتا بھاز خیال ءِ تخس۔ اللہ نم کل ءِ سنگت آتے سلامت کے۔ ای داسہ ہناٹ، ای داسہ ہناٹ۔ داڑتون اوار سم ئنا توار بریک۔ گڈیکو سم ئنا عشق اٹ اسہ جند ندر، اسہ شیدائی، اسہ سپاہی، اسہ ہیرو، اسہ جانباز، اسہ حافظ ئسے نا جون ساندہی کن یخ مس و فکر ئنا باسنی زندہ مرسا بولان نا تہو تا خوش گند اٹ تالان مس۔ ہمو دے آن ہلیس اینو اسکان ای ٹک خلنگ اٹ، غٹ جنز و انقلاب آتا بندغی سیالی تا دیہاڑ اٹ ٹبسہ پٹنگ اٹ کہ دن انگا بیان مفروک آ دڑد آن پر آ حالیت، ساعت، وطن نا عشق، سنگتی نا عشق، سنگتی نا مہر، جیرت، حوصلہ و سگ، ملاسی نا حالیت اٹ، زند و مرک ئنا حالیت اٹ، تینا سنگت آتیکن سلامتی نا دعا و مہر آن پر آ کلہو و درشانی ہراڑے رسینگو؟ ورندی کنے بیرہ و بیرہ بولان نا سرمئی مش تا است مچ اٹ رسینگسا کرے۔ ذیشان زہری نا مہر اٹ، عطا جان نا دلیری ٹی، سلال جان نا بشخندہ اٹ، لالا قاسم نا راجی جنون اٹ، جمال جان نا فکری زیبائی ٹی، ودود جان نا عقاب و بیرگیری خن تیٹ، حمل مومن نا چاہنداری ٹی، نادر بالی نا جنگی لائخی و ذہنی ترندی ٹی، صدام جان نا نفاست و برجا مزاجی ٹی، فاروق جان نا مر ہننگ اٹ، نظام جان نا فکری عہد و اسپید رنگ اٹی، ذیشان رند انا بڑز حوصلہ و کاشف جان نا امیت اٹ۔ بارن و شنگوکا جوڑ تیا اسہ چنکو بشخندہ و مہر و نور آن پر آ خن تے آسمان آ خلسہ، بولان نا مہر گہوش اٹ تینا سمولی وطن نا خوش گند اٹ تینا ملاس آ گٹ ءِ تینا سم اٹ ٹک کرسہ، دا وخت آ تینا وطن، تینا راج، تینا کاروان و تینا کاروان نا سنگت آتے کن نیک دعا، سلامتی، کلہو و رکھ۔ زند ئنا دا مہر، دا راستی، دا ہمدردی، دا سیالی ہرا سیالی ٹی رسینگو؟ لمہ و باوہ، ایڑ ایلم، مار مسڑ، ارے زائیفہ، محبوب یا ایلو دتر نا سیالی تیٹ رسینگنگ کیک؟ ورندی آخہ ٹی ءِ۔ دا وخت اٹ کس کس ئنا اف، بیرہ تینا درد و غم اٹ مریک۔ نظریاتی سنگتی نا نازرکی و اہمیت ءِ ہموفتیان ہرفبو، ہرافتے نظریاتی سنگتی نا اصل معنہ، درشانی و معیار نا تیوہ علم ارے، گڑا ہموتم نظریاتی سنگتی نا مہر و مابت، درد و تکلیف، مارشت اٹ ایلو غٹ سیالیک ہس مرسہ خننگور۔ ہراڑے ہم نظریاتی و فکری سنگتی نا گواچن معنہ و گواچن تشریح و معیار تون کم علمی و آمخی مرے، او سنگتی نا مارشت کنٹ و پیر مریک۔ ہموڑے اونا سائنسی و علمی رد مفروک آ شاہدی و منطق دا مریک کہ ذاتی، خاہوتی و مفادی سیالی تا اہمیت، سواد و بڑزی ساندہ اولیکو و بڑز انگا ہند آ بریک، ہرا انقلابی جنگ و جنز اٹ گندہ غا خود غرضی و مفاد پرستی نا دروشم مریک۔ راج گلزمین نا مہر و عشق آن ودی مروک آ نظریہ و فکر و پدا راج و وطن نا نظریہ و فکر ئنا سیالی تا مونا ہراتم دتر نا ذاتی و مفادی سیالیک بے معنہ، بے رنگ و بے سواد گمان مریر، گڑا انت دا حالیت، دا نفسیات، دا مزاج، دا ہند نظریہ و فکر ئنا شعور نا چر اٹ حساب مفسہ؟ ہراڑے سیالی نا بنداو، لڑز، سوگوی و زیبائی نا معیار، تخلیق و درشانی دتر نا خوش گند آن جوڑ مرے، ہموڑے دن انگا بے مٹ، جتا و دیہاڑی سیالی تے انت ذاتی مفاد و ذاتی غرض ئنا زیہا ودی مروکا جوڑ مروکا سیالیک ایسر و نزور کننگ کیرہ؟ اینو بولان آن ہلیس مکران اسکان، شال آن ہلیس جھالاوان اسکان، رخشان آن ہلیس سندھ اسکان، نہ ذگری نہ نمازی، نہ براہوئی نہ بلوچی، بس بیرہ بلوچ مرسا تینا ساہ ئنا گڈیکو ڈوری ءِ و تینا گڈیکو پھڑینک آتے کاغذ نا پنہ غاتیا تالان کرسا تینا نظریاتی و فکری سیالی نا شاہدی و دلیل ءِ تیوہ جہان و بلوچ راج و دژمن ءِ شان تننگ، انت دن انگا سیالی تے مصنوعی و مفادی و خود غرضی نا بنداو آ جوڑ مروک اسہ طاغت اس نزور و ایسر کننگ کیک؟ دا ہمو دتر ءِ ہرا گلزمین نا سینہ غان وہسا ڈغار اٹ اوڑدہ مرسا فکر و نظریہ نا زمین ءِ آباد کیک۔ فکر و نظریہ آن سیالیک جوڑ مریرہ او ہندا جوڑ مننگ و سوگوی اسہ طاغت اس جوڑ مرسا دژمن نا مصنوعی، مفادی و خود غرضی نا بنداو آ جوڑ مروک طاغت ءِ مات ترسا ہس کیک۔ دیہاڑ اٹ ہچو جاگہ سے آ دا مثیل رسینگپک کہ گلزمین نا آجوئی، رکھ، فکری و نظریاتی لشکر نا جوڑ مننگ، تربیت و طاغت دوئی کننگ بیدس دتر آن مننگ کے۔ انقلابی، انقلاب و راجی آجوئی نا جنگ آتیٹ دتر و کاٹم تا کچ حساب و کتاب مفک۔ نئے دتر و کاٹم تا اسہ خاص کچ اٹ و حساب اس مریک، نئے بندغی سوچ و است خواہی فرمائش آن کچ کم و زیات مریک۔ دژمن نا برخلاف اگہ جنگ بے رحم دروشم اٹ متو، گڑا پدا او ہچبر راجی آجوئی و انقلاب نا جنگ اس مننگ کپک۔ گوریلا جنگ ہراتم مرغن مس، گڑا گڑاس گوریلا یا جہدکار آتیٹ شعور و برجا مزاجی نا جاگہ غا ذہنی دم درینگ نا کیس آک مونا برور۔ پدا ہندا ذہنی دم درینگ نا گواچی و فکری وڑ اٹ کنٹ جہدکار آک تینا ذہنی دم درینگنگ و وے برجا مزاجی نا حالیت ءِ پردہ ٹی ڈھکنگ نا خاطر جنگ ئنا پوسکنی و ترندی و بے رحمی ءِ انتہا پسندی، مہم جوئی و جذباتی کون آ بے ڈول آ پن تتون تشبیہ ایتور۔ بے رحم و بد تہذیب آ دشمن نا برخلاف جنگ اٹ مصلحت دوستی و اعتدال دوستی، رحم، شریفی و جوان انگا رویہ ءِ دوئی کننگ، جنگ ئنا بے شرفی و بے شرفی تون اوار اوار تینا نت تیا تینٹ تفر خلنگ تون اوار تینا شہید آتا دتر تون ناانصافی و درو آن بیدس پین ہچ اس اف۔ تارمہ غا نن تیٹی اسہ گروشک تروکو روشنائی سے نا وڑ قربانی روشنائی نا زراب ءِ بش کیک۔ دا فینکس نا بال آنبار ءِ، ہرا بیرہ ہس مروک آ چتا غان بش مریک۔ راج آتا باغ اٹ ہر روح چاہک کہ قربانی ہمو اسٹ انگا بج ءِ، ہراڑان آجوئی دوئی مریک۔ راجی قربانی بلوط نا وڑ مریک، ہرا شیف مریک، ولے ہچبر پنپک۔ قربانی راج آتے جوڑ کیک، انت کہ مرے۔ دیہاڑ نا غٹ دور باری تیٹی نن دا سبخ ءِ خننہ کہ قربانی وخت انا حد آتیان تدینگک۔ قربانی دلیری نا ہکل ءِ، فضل نا ترانہ ءِ و ہمت نا باگل ءِ۔ سقراط اسہ وار پاریسس کہ حکمت نا بڑز انگا دروشم احسان ءِ۔ اسہ راج ئسے آ تیوہ غاتیان بھلا احسان قربانی ءِ۔ و قربانی ہندا راستکی ءِ تینا چپ انگا کوری ٹی دروشم ایتک۔ تینا ساہ ءِ تینے آن بھلن مسخت اسے کن تننگ گواچنی بندغی جوہر اسے۔ ببو دا بندغ آتا قربانی نا قدر ءِ کین، ہرا ننے آن مالو بسسر و ہنار۔ اوفتا میراث ءِ ساندہ تینا است آتیٹی زندہ تخن۔ انتئے کہ راج آتا شونداری ٹی قربانی ہمو چٹ ءِ، ہرا ننے اوار گنڈسہ مابت و ہمت اٹ مونی دیک۔ بولان نا مش تا اسہ ٹل ئسے آ ترند آ یخ ئنا تہو تیٹی خاخر نا رہی آ تولوک عطا شیخ تینا یار آتتون چپی ئٹ تولوک سوچ آتا کڑمبی ئٹ گم مس کہ آپریشنل کماندار تاجو بولانی دوٹی چاہ ئنا پیالہ ئس ہرفوک، اسہ گلم ئس ہلنگ آن پد گٹ ئے صاف کرسا پائک۔ نم پگہ داخسو بھلو قربانی اس تننگ کن ہننگ ارے۔ نما راج ئتون مہر، وطن نا دڑد و دژمن آن خار، ہرادے ای نما ہیت و خن تیٹی مارنگ اٹ، بننگ اٹ، خننگ اٹ۔ انت بلوچ راج ءِ وخت اس دا علم و مارشت مرو؟ انت نم خلپیرے کہ دا راج ئکن نم داخسو قربانی اس تننگ ارے، اودے ہچبر دا گڑا نا مارشت ہم مفرو؟ تینا خاص و چپ انگا بشخندہ تون سگریٹ نا مرغنو کش اس چکسہ عطا شیخ کماندار تاجو نا خن تیٹی خن تے خلسہ پاننگ بنا کیک، ہراتم نن بیرہ دعوی، نعرہ، تران، نوشت و ہیت آتیان مر مرسہ تینا دتر ءِ وہیفسہ تینا ساہ ءِ ندر کرون و راج ءِ پارون کہ نن تینا ذات ئکن آخہ بلکن نم کن ندر مننگ ان۔ نما بروکا وخت ئکن، نما ننگ ئکن، تینا مڈی تیکن ندر مننگ ان، گڑا راج الم اسہ نہ اسہ دے ئس ننا رند آتیا ہننگ بنا کرو۔ قربانی نا شرط بھلن و چاہنداری اف، بلکن اونا خواست پہہ مننگ ءِ۔ یار شیخ، نی اسہ ذہین، چاہندار و دلیرو سنگت ئسے اُس۔ است پاپک کہ نی دن زو ننے آن جتا مر۔ تاجو دڑد آن پُر و پدینو آڑسندہ ئسے تون شیخ ءِ پامدار کیک۔ نہ یار، ای خاک ئسے اٹ۔ ای سرپد مریوہ کہ کنے بھاز کروئی ئس، ولے ای کننگ کتوٹ۔ و ندر مننگ ہمو بھلا وام ئنا اسہ چنکو بشخ ئسے۔ کاش کنتو صد زند مسرہ و ہر اسہ زند ءِ تینا ڈغار و راج آ ندر کننگ کریٹہ۔ شیخ ڈغار آ تموک اسہ چنکو خل ئس ہرفسہ و مر خسسہ تاجو ءِ ورندی تس۔ نطشے تینا پنی آ کتاب ٹی ابدی تکرار نا نظریہ ءِ مون آ ہتسہ پائک کہ بندغ آک تینا زند ءِ ہندا وڑ تدیفر کہ او ساندہی کن ہر ساعت ءِ زندہ کننگ کن تیار مریر۔ نطشے دا پائک کہ ابدی تکرار نا گمان ءِ مننگ کن مصیبت آتا و قربانی نا المی مننگ ءِ است ئنا کڑمبی اٹ مننگ نا گرج ءِ۔ اسہ بھلو مسخت یا آئیڈیل ئسے کن خوشی اٹ تینے ندر کرسا بندغ آک تینا وجود ءِ پک کیرہ و اسہ ہندنو جہان ئسے ٹی معنہ ودی کیرہ ہرا فطری دروشم اٹ موروثی معنہ تیان ہورک ءِ۔ نطشے کن قربانی تننگ کن تیار مننگ زند ئنا المی شاہدی تا درشانی ءِ کیک، انتئے کہ دا کس ئسے نا ہمگرنچی و گچینی دوئی کننگ ءِ پاش کیک۔ قربانی ءِ خمب کرسا بندغ آک تینا حد آتیان تدیرہ و چاگڑد و دود ربیدہ نا دیمروی ٹی تینا بشخ ءِ شاغرہ۔ دا وڑ اٹ قربانی ذاتی دیمروی و بندغی لائخی تے پہہ مننگ نا اسہ طاغتور وسیلہ ئس جوڑ مریک۔ دانش جان بشخس و کنا کنڈ آن سنگت آتیان ہم بشخنداری کیس کہ ای مونی نم تو تد مفروٹ۔ داسہ منہ ساعت اریر۔ پدا ای بور بور مرسہ تینا وطن نا تہو تیٹی ساندہی کن چٹ ہلوٹ و ہندا ساندہی کن کنا مننگ نا پارو۔ فاروق بارود آن پُر آ گاڑی نا درے ملک و تہٹی پیہسہ سنگت آتے پامدار کیک۔ خڑینک آتے پاک کرسا بارن آ گٹ آن مدان آ توار اٹ دانش پائک، نا سنگت، نی ننے بشخس، نی تو پورا حق ءِ سر تننگ اس۔ چس تو اینو مرو، جنگ ئنا گوس ئٹ تینا دشمن ئے شان ایتون کہ جنگ انت ءِ پارہ و بی ایل اے و بلوچ نا طاغت انت ءِ۔ کماندار فیصل فتح اسکواڈ نا اسہ یونٹ ئسے تون ہراتم مچ شار ئٹ پیہنگ ئس، گڑا مخابرہ غا آپریشنل کماندار ئے شابیتی حوال تے پاننگ ئس۔ او ہندن مچ شار آن خڑک سر مننگ ئس، ہمون فیصل و اونا پد ئٹ بروکا فتح اسکواڈ نا سرمچار آتا گامک ترند و حوصلہ غاک بڑز مرسا ئسر۔ ہنداڑتون پدان اسٹ ئس ترندی ئٹ پائک، ندر پہ شہیداں، و پدان او مچ شار ئٹ پیہرہ۔ ای کھٹاٹ، ای کھٹاٹ، بریگیڈ نا سنگت آتا لکھ منت وار کہ کنے آپریشن درہ بولان ٹی اوڑدہی نا موکل تسر۔ توفک ءِ خوشی ئٹ چول ترسا و درکسا ودود ساتکزئی، صدام جان و حمل مومن ءِ پارے و جوزہ ئٹ اوفتے بھاکر کرے۔ ودود یار، نی ہندن خوشی آن ناچ کننگ اس، ای پاریٹ بھازی آن نا برام مننگ ءِ، ولے نی مرگ اکن داخس بیجار آتس۔ صدام تینا گچین و مدان مدان آ ڈول اٹ ودود ءِ چھیڑفسا پارے، یار برام تو ہر بلوچ ءِ نصیب مریک، دا داخسو ہیت اس اف، ولے ڈیہہ آ ندر مننگ نا وارخواہی لکھ آتیٹ بیرہ اسہ ودود ءِ نصیب مریک۔ و او بخت والا ودود ای اٹ۔ ودود صدام نا دو ءِ ہلسا ڈغار آ چار زانو مرسا پارے، ودود جان، فون آ پین انت حوال مس؟ انت پوسکنو حوال؟ اونا رہا تولوک حمل مومن سوج کرے۔ یار خاصو ہچ الو، بس پاکستانی گچین کاری نا ہیت آک ئسر۔ ودود ورندی تس۔ بس سنگت آک، کنا ذہن اٹ وار وار آن دا خیال بننگ ءِ کہ بیرہ پن ئنا پاکستانی گچین کاری تا وخت آ نن تینا ڈیہہ آ ندر مرسا تینا قربانی اٹ بلوچ قوم و خاص وڑ اٹ ورنا تے دا احساس ترفون کہ دا گچین کاریک، دا پارلیمنٹ، دا جمہوریت، دا کل پنجابی نا سواد و بلوچ قوم ئنا تباہی کن مننگ ءِ و پنجابی تون منہ ضمیر فروش بلوچ، کرپٹ سیاستدان، سردار، میر و ٹکری، نواب و ریاستی دلال آتے فائدہ مرو و ایلو راج ءِ ہچ دو بفرو۔ راج ئنا بقا، ننگ و ناموس، خوشحالی، امن و ایمنی، وقار و شرف، سربلندی بیرہ جنگ آزادی ٹی ءِ۔ بلوچ کن اسٹ انگا سواد تروک گچین کاری آزاد بلوچستان نا تہٹی مروکا گچین کاری مرو و ایسکان بیرہ دتر نا ریفرنڈم ءِ و دا ریفرنڈم ٹی ووٹ دتر و قربانی ءِ۔ ہرا زیات کاٹم تس، ہرانا دتر زیات وہا، ہرانا خیت گیشتر تما، دا ڈغار ہمونا ءِ۔ سگریٹ نا ڈبہ ءِ جیب آن کشسا حمل مومن ایلو سنگت آتے پارے۔ ایمانوئل کانٹ اسہ جرمن فلاسفر اس ئس۔ او یورپ نا پنی آ مفکر گدرینگانے۔ 1760 آن پد ئنا زمانہ ٹی اونا نوشت آک بندغ آتا پام ئنا بنجا جوڑ مسر۔ کانٹ تینا وخت ئنا پنی آ فلاسفر لیمز آ بھاز نغدکاری کرے۔ دا نغدکاریک ہندن کہ تینا دلیل آتا رد ئٹ طاغتور ئسر، کانٹ بھاز زوت بندغ آتا پام ئنا بنجا جوڑ مس و پدان اوڑکن بڑزکو دیمروی نا درگہ غاک ملنگار۔ کانٹ فلسفہ نا جہان ئٹ انقلاب ودی کرے۔ وخت ئنا حاکم قوت آتا بارو ئٹ سوج ودی کرے۔ اٹکل و آجوئی ءِ تینا سوچ ئنا محور پارے۔ کانٹ اخلاقی فلسفہ غا ساڑی تینا نوشت آتے اخلاقیات نا مابعد الطبیعیات نا بنداو و نغدکاری نا عقل محض ٹی فرض ئنا رد ئٹ عمل کننگ نا اخلاقی خواست آ زور تسنے، ہرادے او اٹکل آن پیشتموک آفاقی اخلاقی قانود آ عمل کننگ نا ذمہ واری نا وڑ ئٹ درشان کیک۔ قربانی نا رد ئٹ کانٹ ئنا فلسفہ اخلاقی فرض و بے لوثی نا اہمیت آ روشنائی شاغک۔ قربانی کانٹیان اخلاقیات نا رد ئٹ اخلاقی فرض ئنا رد ئٹ عمل کننگ ءِ۔ ہنداڑسکان کہ ہرا وخت اودے ذاتی نسخان یا تکلیف نا خواست مرے تو اوڑان ہم پدی مننگ مف۔ قربانی اخلاقی اصول آتون اسہ ہمگرنچی سے نا مظہر جوڑ مریک۔ ایلوفتا جوانی ءِ ترجیح تننگ یا جہانی اخلاقی قانود ءِ برجا تخنگ نا آمادگی ءِ درشانی کیک، چائے تینکن بھرم انت کہ مرے۔ ودیک کانٹ ئنا دلیل ءِ کہ پالو ہلنگ یا خود غرضی نا جاگہ غا فرض ئٹ کاریم کننگ اخلاقی قدر نا بڑزکو دروشم ءِ۔ داوڑ عظیم انگا جوانی کن تینا مفاد یا خواہش آتے ندر کننگ اخلاقی فضیلت نا بھلا مثیل ءِ، و ہرا اخلاقی کڑدار نا ردوم ئٹ کمکار مریک۔ شال و سبی ہڑتوم آ کنڈ آن پنچ جاگہ غا بولان روڈ تیبہ بند و ننا کنٹرول ئٹی ءِ۔ آپریشنل کماندار ءِ وائرلیس سیٹ آ حوال ترسا ایس ٹی او ایس نا یونٹ کماندار حیدر شیر اشکانی و گمر تون پاننگ ئس۔ سنگت ایمبولینس و گاڑی تیٹ چنا نیاڑی و ناجوڑ آتا خاص خیال ءِ تخرے۔ اوفتے کسر ایترے و ایلو بندغ آتیا زرس ہم شک مس تو اوفتا شناختی کارڈ آتے المی چیک کیرے۔ اگہ فوجی یا ریاستی ایجنٹ اس خنارے تو اودے ہندا جاگہ غا شوٹ کیرے۔ آپریشنل کماندار شابیتی حوال تے بننگ آن گڈ پنت تس۔ منہ لیویز والو ننا دوٹی ءُ، کل ہندی بلوچ ءُ، دافتے امر کین؟ حیدر شیر کماندار آن سوج کرے۔ اوفتا سلاہ تے ہلبو، ولدا اوفتے پوہ کرسا یلہ کبو۔ آپریشنل کماندار ورندی تس۔ اسہ گڑا نا خیال ءِ تخرے کہ ہرا وخت بھلو کانوائے یا بکتر بند وغیرہ خنارے یا ہیلی کاپٹر آتیٹ کمانڈو دڑفنگا تو فرنٹ لائن آ فتح اسکواڈ تینٹ مونا برو۔ ایس ٹی او ایس پدان کور اٹ مرو۔ آپریشنل کماندار پنت ترسا پارے۔ کولپور تیبہ ننا کنٹرول اٹی ءِ، سنگت آک تیبہ تیار ءُ۔ بختیار ایلو کنڈ آن آپریشنل کماندار ءِ حوال ترسا پائک۔ آپریشنل کماندار حیدر شیر ءِ پنت تننگ آن پد ایلو کنڈ آن بختیار ءِ پنت ترسا پائک، بس کوشش کیس، سنگت آتا خیال ءِ تخس و کنٹرول ءِ ہرے اسکان تینا دوٹی تخس۔ نم بے غم مپو، نن ئنا 12 بجہ مسنے و داسکان لغور آ دشمن نا ڈس اف۔ بختیار ایلو کنڈ آن مخسا پارے۔ زمانہ نا دیہاڑ ٹی ساندہ ارا طاغت، محبت و قربانی، استاد تا وڑ صف بندی کرسا خننگ مسنو۔ ہراڑے مابت ولیک، ہموڑے قربانی روتہ خلیک۔ مابت دے ئنا وڑ تینا چلک تروکا روشنائی ءِ شاغسا تارمہ غا نن تیٹ امیت آتا روشنائی جوڑ مریک۔ مابت انتونی تون دو لخی مننگ نا کلیوپیٹرا نا جوزہ ءِ، عقیدت نا اسہ قصہ ءِ، اسہ ابدی فضل ئسے۔ قربانی اسہ دریا ئسے، ہرا تینا کسر ءِ تینٹ جوڑ کیک۔ ہرا چکاس آتا مش آن گدرینگ آن گڈ اودے تینا تہہ ٹی جذب کیک۔ قربانی سیزر ءِ، ہرا روبیکون نا دریا روم ئنا شان ئکن ایپار کیک۔ مابت اسہ ہنینو الہی راگ ئسے، ہرا است آتا سمفنی تال ئٹی اوار کیک۔ مابت ٹرسٹن و آئسولٹ ءِ، ہرا بخت ئنا حکم نا پابند ءِ۔ قربانی فرض ئنا اسہ چپ سپاہی سے، اسہ رکھوک ہرا مابت نا حرم ءِ رکھیک۔ دا جان آف آرک ءِ، ہرا تینا زند ءِ فرانس نا شرف ئکن ندر کیک۔ مابت اسہ پھل ئسے، ہرا است ئنا کڑمبی تیٹ ردیک۔ دا ٹرائے نا ہیلن ءِ، او اونا زیبائی ءِ، ہرانا مابت کن سلطنت آک عروج و زوال دوئی کیرہ۔ و ندر مننگ رومیو جولیٹ ءِ، ہرا تینے مرگ اٹی پٹیرہ۔ ہاں سلال جان، انتئے اینو داخس چپ و تنیا تولوک ٹک خلنگس؟ اینو شام ئنا اذان آن پد آپریشن درہ بولان بنا مرو و نی تینا مابت نازل نا سوچ آتیان پیش تمنگ افیس۔ حافظ ذیشان سلال نا کاٹم آ دو ءِ تخسا اودے تنگ کننگ کن مسخرہ اٹ پارے۔ نے امر سما تما کہ اینو نازل بھاز است آ بننگ ءِ، وار وار آ کنا خن تا مون آ پھیری کننگ ءِ، کنے ساندہ نا وڑ بھاز تنگ کننگ ءِ۔ سلال مخسا پارے، یار، ہرا سنگت نا دڑد و خوشی ءِ اونا مون آن پہہ متو، گڑا او سنگت مننگ کپک۔ ذیشان شرارتی ڈول اٹ ورندی تس۔ الے یار حافظ، تنگ کپہ، ہن نماز ءِ تینا خوان۔ سلال مسخرہ اٹ پارے، نہ یار، نی پار انت سوچ خلنگس نازل نا بارو اٹ؟ حافظ وار وار آ تنگ کرسا پاننگ ئس، یار پین ہچ آخہ، بس ہندا سوچنگ ئسٹ کہ اینو اگہ بولان نا زیبا غا مش تا دامن ٹی نازل کنتو اوار مسکہ، گڑا انت ہیت ئس ئس؟ نن مخانہ، مسخرہ کرینہ و بولان نا ہیت آتے کرینہ، ولے دا زند اٹ دا ممکن اف و پین زند ئنا وڑ ہم اف۔ سلال ٹاکو خلسا پارے، بس داسہ اِلے نازل ءِ۔ حافظ پارے، او تو ای اِلاٹ عشق وطن نا قیمت آ، ولے ٹک خلیوہ، ہرا وخت اودے سما تمو کہ آپریشن درہ بولان ٹی سلو ہم شہید مس، تو اوڑا انت گدرینگو؟ ولدا الم دڑد ئنا پاس ئٹ گلہ کرو، سما اف کنے معاف کرو یا نہ؟ ولے تنظیم نا اصول آتا پاسداری نا سوب آن ای دا راز ئنا بارو ئٹ اودے اشارہ ہم تتنٹ۔ سلال سوبری ئٹ پارے، کان یار ارغ کنین، داسہ ہننگ نا وخت خڑک ءِ۔ ذیشان بش مرسا پچ آتے چنڈیسہ پارے، ہئو یار، اینو گڈیکو ارغ ءِ، مچٹ مزہ ہلسا کنین۔ سلال بش مرسا ذیشان تون ہمگام مس و تومکا مدا مدا بش مرسا موڷ ئنا کنڈ آ ہنار، ہراڑے فدائی تیکن گڈیکو ارغ بسنگ ئس۔ پوسٹ آ تیبہ قوضہ مسنے، ننے آ اسہ ڈرون جلہو ئس ہم مسنے۔ منہ سنگت مچٹ ٹپی و فدائی نادر جان بالی شہید مسنے۔ کماندار شہزاد آپریشنل کمانڈ ءِ حوال ترسا پارے، سنگت آک، بالی سرخرو مس۔ او ہمو مزل آ سر مس ہرانا نن کل مسافر ان۔ ٹپی مروک آ سنگت آتا انت حوال ءِ؟ آپریشنل کمانڈ سوج کرے۔ سنگت آک بھاز ٹپی افس، اوفتے فرسٹ ایڈ ترسا نن دوارہ مستی گام خلون۔ شہزاد کماندار ءِ شابیتی حوال آتے تس۔ کماندار گنجل نا یونٹ نا پارہ غا بھاز بھلو جنگ اس بنا مسس۔ تراک، ڈرون و ہیلی کاپٹر آتا توار بننگ ئس۔ دژمن نا زیات پام ہمو پارہ غا ئس و گنجل والا تتون حوال پنوک ءِ۔ کماندار نذیر واہگ اسہ بڑزو ہند ئسے آ لگسہ مخابرہ آ آپریشنل کماندار ءِ حوال ترسہ تیز آن پاننگ ئس، ہراتم اسکان گنجل تون حوال مف، نی او وخت اسکان تینا علاقہ ءِ کنٹرول اٹ تخس، او پارہ غا ہنپیرے۔ آپریشنل کماندار پنت ترسا پارے، جی کماندار، ننا علاقہ تیوہ کنٹرول اٹی ءِ، نی بے فکر مہ۔ بس گنجل والا سنگت آتا فریشانی ءِ۔ نہ، نہ، فریشانی نا ہچو ہیت اس اف۔ گنجل تینا علاقہ آن جوان واخب ءِ و تینٹ اسہ ہشار و لائخی تخوکو سنگت اسے۔ اوڑتون مڈی ہم بھاز ءِ۔ اوڑتون بھازی بریگیڈ، ایس ٹی او ایس و فتح اسکواڈ نا کڑدہ غاک ساڑی ءُ۔ او دژمن نا بوز ءِ پرغوک ورندی اس ایتو۔ آپریشنل کمانڈ ورندی تننگ آن گڈ کماندار نذیر آن پین معلومداری ہلسا سوج کرے، نذیر، نمے ہچو سختی اس اف؟ بس ڈرون و ہیلی کاپٹر آک تنگ کننگ ءُ۔ ہیلی کاپٹر تیا دہشکہ و راکٹ آتتون ٹائٹ جلہو مس، داسہ اوفک خڑک بننگ افس، بس بڑز بڑز پیری خلنگ ءُ۔ و ڈرون دیخہ ویل کننگ ءِ، اوفتتون چک و تاڑ برجا ءِ۔ نذیر شابیتی حوال تس۔ اوفتا کچک آ فوجیک انت کننگ ءُ؟ آپریشنل کمانڈ مخسا سوج کرے۔ لعنت ءِ اوفتیا، او مشک آنبار سما اف ہرا کنڈ اٹ ڈکانو تینے۔ ہندن کہ کاٹم کشرہ، سرمچاک اوفتا کاٹم تیا سم دے کیرہ۔ نذیر مخسا پارے، بس داسہ کوشست کبو، تھرمل گروپ ءِ بیدار کبو۔ آپریشنل کمانڈ پنت تس۔ کماندار گنجل نا یونٹ نا پارہ غا بھاز بھلو جنگ اس بنا مسس۔ تراک، ڈرون و ہیلی کاپٹر آتا توار بننگ ئس۔ دژمن نا زیات پام ہمو پارہ غا ئس و گنجل والا تتون حوال پنوک ءِ۔ کماندار نذیر واہگ اسہ بڑزو ہند ئسے آ لگسہ مخابرہ آ آپریشنل کماندار ءِ حوال ترسہ تیز آن پاننگ ئس۔ ہراتم اسکان گنجل تون حوال مف، نی او وخت اسکان تینا علاقہ ءِ کنٹرول اٹ تخس۔ او پارہ غا ہنپیرے۔ آپریشنل کماندار پنت ترسا پارے، جی کماندار، ننا علاقہ تیوہ کنٹرول اٹی ءِ، نی بے فکر مہ، بس گنجل والا سنگت آتا فریشانی ءِ۔ نہ، نہ، فریشانی نا ہچو ہیت اس اف۔ گنجل تینا علاقہ آن جوان واخب ءِ و تینٹ اسہ ہشار و لائخی تخوکو سنگت اسے۔ اوڑتون مڈی ہم بھاز ءِ۔ اوڑتون بھازی بریگیڈ، ایس ٹی او ایس و فتح اسکواڈ نا کڑدہ غاک ساڑی ءُ۔ او دژمن نا بوز ءِ پرغوک ورندی اس ایتو۔ آپریشنل کمانڈ ورندی تننگ آن گڈ کماندار نذیر آن پین معلومداری ہلسا سوج کرے۔ نذیر، نمے ہچو سختی اس اف؟ بس ڈرون و ہیلی کاپٹر آک تنگ کننگ ءُ۔ ہیلی کاپٹر تیا دہشکہ و راکٹ آتتون ٹائٹ جلہو مس، داسہ اوفک خڑک بننگ افس، بس بڑز بڑز پیری خلنگ ءُ۔ و ڈرون دیخہ ویل کننگ ءِ، اوفتتون چک و تاڑ برجا ءِ۔ نذیر شابیتی حوال تس۔ اوفتا کچک آ فوجیک انت کننگ ءُ؟ آپریشنل کمانڈ مخسا سوج کرے۔ لعنت ءِ اوفتیا۔ او مشک آنبار سما اف ہرا کنڈ اٹ ڈکانو تینے۔ ہندن کہ کاٹم کشرہ، سرمچاک اوفتا کاٹم تیا سم دے کیرہ۔ نذیر مخسا پارے، بس داسہ کوشست کبو، تھرمل گروپ ءِ بیدار کبو۔ آپریشنل کمانڈ پنت تس۔ سارتر نا وجودیت پسند فلسفہ کس ئنا وجود نا شون تننگ اٹ جند ئنا گچین کننگ و ذمہ واری نا اہمیت آ زور ایتک۔ اونا دلیل ءِ کہ کائنات اٹ میراتی معنی یا مسخت نا بے ساڑی گری آن گڈ ہم بندغ بنماسی ڈول اٹ تینا عمل تا گچین کننگ و تینا اقدار ءِ تخلیق کننگ اٹ آزات ءِ۔ وا ہم دا آزادی ذمہ واری نا باریم تون بریک، انتئے کہ بندغ آک تینا گچین کننگ نا نتیجہ غاتا پورو ملکیت دوئی کیر۔ قربانی نا رد اٹ سارتر نا فلسفہ جند ئنا آزادی نا پک درشان نا ڈول آ تینا ندر مننگ نا وجودی اہمیت ءِ درشان کیک۔ او صلاح ایتک کہ بندغ آتے آزادی دوئی ءِ کہ او تینے ہمو سوب آتے کن ندر کننگ ءِ گچین کیر، ہرافتے او بامعنی یا لائخ سرپد مریرہ۔ داڑسکان کہ بیدس باوری و است کوٹہی نا حالیت اٹ ہم تینا مرضی اٹ قربانی تیرہ، بندغ آک تینا خود مختاری آ زور ایترہ و تینا گچین کروک اقدار تون ہم گرنچ مننگ ءِ پک کیرہ۔ دن اوفتا وجود اٹ معنی ودی مریک۔ سارتر نا دلیل ءِ کہ ندر مننگ نا عمل بندغ نا تینا دمدستی است خواہی تیان بالا مننگ و بندغی نا شابیت ندارہ ءِ تینا کننگ نا لائخی ءِ درشان کیک۔ ایلوفتے کن یا اسہ بھلو مسخت ئسے کن تینے ندر کننگ اٹ بندغ آک تینا سنگت بندغ آتتون ہمکوپئی نا درشانی ءِ کیرہ و تینا ہیب کیب ئنا جہان تون تینا ہمگرنچی ءِ پک کیرہ۔ 29 جنوری، 3 بجہ نیم روچ نا وخت، ارغ کننگ آن گڈ آپریشن نا تیاری تا رد اٹ لالا قاسم، جمال مہروان و نظام جان غسل نا تیاری تیٹ گٹ ئسر۔ واہ بھئی، نم سنگت آک حور آتا دیدار کن تینے تیار کننگ ارے؟ شاویز بننگ تون بشخندہ اسے تون پارے، بیزار ءِ ننے حور آتیان۔ حور آک تو تیوہ غا طارق جمیل نا ءُ۔ اوفتا ٹھیکیدار او پنجابی ءِ و نن بلوچ آتے ہراکا حور اس روادار مرو۔ ننا وطن ننا زنک ءِ رسینگے، داڑان بھلو حور و جنت ننکہ انت مرو؟ جمال جان غسل کن دیر باسفسا تینا جتا شغلی ڈول اسے تون ورندی تس۔ نہ یار، دا جہان اٹ ننے زائیفہ نصیب متو، اسہ ارا حور تو ننا حق ءِ، لالا شغل تون پارے۔ حور مور ہچ اس اف، بس دعا کبو اینو ننا آپریشن سرسہب مرے و نن سرخرو مرین و ننا لاش آتے ننا راج برامی آنبار بیرفسا جن آنبار درسا ڈغار نا خمب اٹ ایتے۔ نظام معصوم آ ڈول اتون سنگت آتے پارے۔ سبی نا پارہ غان فوجی تا کمک کن بروک کانوائے آ ٹہٹ و جلہو اس کرسا نن اوفتے پدی بٹین۔ ایس ٹی او ایس نا یونٹ کماندار جاوید آپریشنل کمانڈ ءِ حوال تس۔ واہ واہ، قربان قربان سنگت، الیپیرے دافتے مچ اٹ پیہنگ کن۔ آپریشنل کمانڈ جوزہ تون ورندی تس۔ کماندار بریگیڈ عطا جان نما وڑک مرو۔ آپریشنل کمانڈ مخابرہ غا چینل بدل کرسا سوج کرے۔ دشمن تینا ہیڈ کوارٹر اٹ ڈکوک ءِ و جند ندر آک مونی ہنسا ءُ۔ مون اٹ ہرا فوجی بریک، اودے ہموڑے بٹنگن۔ ایلو نن دا ودار ٹی ان کہ دشمن بھلو کچ اسیٹ پیشن مرسا نن تو مون ایتے، ولے او خننگپک۔ بس مر مر آن مارٹر فائر کننگ ءُ و ہیلی کاپٹر آک ڈرون آک بال کننگ ءُ۔ باور کہ دا لغور دشمن تون جنگ ننے بور کرے، دا جوانو جنگ اس ہم تپک۔ عطا شیخ دشمن نا ہیڈ کوارٹر نا تیان کماندار ءِ حوال آتے تس۔ بس دا لغور دشمن ہندن ءِ، بس نن بلوچ آتے ہمت نا خواست ءِ، نئے تو دا دشمن نا اوقات ہچ اس اف۔ آپریشنل کمانڈ ورندی تس۔ او ایلو سنگتاک امر ءُ؟ صدام جان و ودود جان دیخہ مالو بھاز دلیری تون جنگ تننگ آن گڈ شہید مسر و نظام جان ٹھپی ءِ۔ ندر پہ صدام ودود جان۔ آپریشنل کمانڈ ٹاکارہ کروک توار ئسے تون پارے۔ 31 جنوری نا ویگہ کن 5 بجہ غا آپریشن درہ بولان نا تیوہ غا کماندار و سرمچار آتے بی ایل اے نا سینٹرل کمانڈ پرمان تس کہ او 7 بجہ غا آپریشن ءِ ایسر کرسا پیشن مریر۔ کل آن مست فتح اسکواڈ و ایسر اٹ ایس ٹی او ایس نا سنگت آک واپس مسر۔ تیوہ غا بولان نا مش تا خمب اٹ واپس مننگ ئسر۔ دروشم تیا سرسہبی نا گروشک و بشخندہ ئس و است آتیا مونجائی نا اسہ باریم اس ئس، انتئے کہ 13 سنگت اوفک پدی السا بسوسر۔ گمان و گواچن نا جہان اٹ ہندنو گڑد لیک ارے، ہراڑے گواچن و افسانہ غاک اسٹ ایلو تون گنڈوک خننگرہ، ہراڑے تغک است خواہی نا پرہ غاتیا بال کیرہ و راستکی قصہ تون ناچ کیک۔ دا آسمانی گڑد لیک اٹ سیمک ایسر مریرہ، ہراڑے تخیل نا لیک تغ تفک، گواچن نا خمب افسانہ غاتتون باکر کیک۔ ہراڑے تہو تیٹ افسانہ غاتا توار پنک و لیجنڈز آک ودی مریرہ، ہراڑے جہان جادو تون اوڑدہی کیک و ہندن قصہ تیار کیک، ہرا ساندہی کن ساہ ہلسہ کیک۔ دا جادوئی مد اٹ ہراڑے کچ آک ایسر مریرہ، فنکار و تغ خنوکاک تینا جاگہ ءِ پٹرہ، انتئے کہ داڑے گواچن تینا توار ءِ پٹک و دا گڑد لیک اٹ فسانئی و گواچن اوار مرسا خوشی کیرہ۔ نن دا جہان اٹ پیری کینہ، ہراڑے گواچن و فسانہ اوار چاپ اٹی ءُ، انتئے کہ راستکی و باوری نا دا چاپ اٹ نن ہمو زیبائی ءِ دوئی کینہ، ہراڑے نن گمان کننگ خوانہ۔